Ажәахәқәа рахь ииасаанӡа минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит 155 шықәса раԥхьа зыԥсадгьыл ааныжьны атәым ҳәынҭқаррақәа рахь имцарада ԥсыхәа змоуз ҳџьынџьуаа. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистр ихаҭыԥуаҩ Џьамбул Инџьгьы аусмҩаԥгатә иалахәу зегьы ирзеиӷьеишьеит ақәҿиара дуқәа. Сынтәа 155 шықәса ҵит, 1864 шықәса, маи 21 азы Гәбаа адәы Урыстәылеи Кавкази реибашьра хыркәшеижьҭеи. Аконференциахь ҳаиасаанӡа, сгәы иаанагоит, иахәҭоуп ҳәа ари арыцҳара иалаӡыз зегьы минуҭктәи ҿымҭрала иаҳгәалаҳаршәап ҳәа. Иқәгылараны иҟоу зегьы ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьасшьоит, аманшәалара шәыцзаат, аԥсуаа ражәа иалоуп агәалашәара зегьы иреиҳау баҟоуп ҳәа, ҳара иаҳхаҳгахьоу арыцҳарақәа ҳгәалашәонаҵы ԥеиԥш лаша ҳагхом. Зегьы ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит. Аконференциа иалахәыз аҵарауаа қәыԥшцәа ирыԥхьон даараӡа аинтерес зҵаз ажәахәқәа. Урҭ рызкын аурыс-кавказтәи аибашьра, уи ахҟьаԥҟьақәа, ари аибашьра ҳаамҭазтәи аҵарауаа рахәаԥшышьа, Шьамтәылеи Ҭырқәтәылеи рҟынтә ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рыхынҳәра, урҭ араҟа радаптациа иадҳәалоу ауадаҩрақәа. Арҭ атемақәа рзы аконференциа иалахәыз зегьы азҿлымҳара ӷәӷәа аадырԥшит, ирызцәырҵуан азҵаарақәа рацәаны. Шьамтәыла 2011 шықәсазы аҳәынҭқарра аҩныҵҟа ицәырҵыз аиҿагыларақәа ирыхҟьаны иалагоит аграждантә еибашьра. Уи иалҵшәаны рҭагылазаашьа уадаҩхоит уаҟа инхо ҳџьынџьуаа. Аԥсны аҳәынҭқарра Ахадара азҿлымҳара ду аадырԥшуан Шьамтәыла имҩаԥысуаз ахҭысқәа. 2013 шықәсазы хыԥхьаӡарала 510-ҩык инареиҳаны рабдуцәа рыдгьыл ахь ихынҳәит ҳуааԥсыра. Аԥсны аҳәынҭқарра ҳџьынџьуаа нхарҭа ҭыԥла иқәнаршәеит Аҟәа, Гәылрыԥшь, Очамчыра араионқәа рҟны. Аҭыԥантәи аԥсҭазаара раршьцыларазы иаԥҵан еиуеиԥшым апрограммақәа. Еиҿкаан аԥсуа бызшәеи аурыс бызшәеи дырҵара иазку акурсқәа. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә еилакы зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз ацхыраара рырҭеит, ирызцәырҵуа аԥынгылақәа раԥыхразы ирылшо ҟарҵоит. Уаргәырӷьаратә иҟоуп 150 шықәса инареиҳаны абаза жәларқәа зҭагылаз арыцҳара иахьа уажәраанӡагьы аҵарауаа ахьызҿлымҳау. Уи атема иара убас иҭырҵаауеит аҵарауаа қәыԥшцәагьы. Альбина Макаевеи Карина Кардановеи Аԥсны раԥхьаӡа акәны иаҭааит. Аконференциа рхы аладырхәырц дара Ҟабарда-Балкариантәи иааит. Аҵарауаа қәыԥшцәа аҭоурыхи аполитологиеи рыҭҵаара рнапы алакуп, ирызҿлымҳауп адыга диаспора иадҳәалоу азҵаарақәа, хаҭала аҿар рыбжьара аимадара арҿиара, арӷәӷәара. Участие в данной конференции для меня очень важно, так как тема изучения проблемы репатриации адыгов, абхазов и в целом изучение русско-кавказской войны на данный момент является очень актуальным. Организация данной конференции на высшем уровне. Со мной приехала ещё одна аспирантка, которая учится со мной. И нам было очень приятно участвовать в этом. Надеемся ещё на сотрудничество плодотворное. Сегодня я участвую на международной конференции и очень благодарна организаторам за приглашение. Очень рада обменяться опытом, поучаствовать на такой прекрасной площадке. Ведь такие площадки создают новые идеи, новые взгляды, новые какие-то научные факты. И благодаря такому обмену возрождается особый интерес к науке, к изучению науки, истории. Особо важно, я думаю, это для молодого поколения, которое должно помнить и гордиться своей историей. Конечно, есть и плохие, отрицательные моменты, которые мы должны знать, помнить и чтить, но благодаря такой площадке мы можем сохранить свою идентичность, свою историю и в дальнейшем построить развитие уже на международном уровне. Аконференциа иалагӡаны ишьҭыхын аԥсадгьыл ахь ихынҳәыз ҳџьынџьуаа ирызку еиуеиԥшым азҵаарақәа. Урҭ Аԥсны рыԥсҭазаашьа арманшәалара, усурҭа ҭыԥла реиқәыршәара, иреиҳау аҵараиурҭақәа рахыԥхьаӡалара, аԥсуа бызшәа дырҵара уҳәа хра злоу азҵаарақәа. Ирзааҭгылан егьырҭ аҳәаанырцәтәи аҳәынҭқаррақәа рҟны рџьынџьуаа рыргьежьразы имҩаԥырго аполитика, урҭ рԥышәа рымдара. Аконференциа даара аинтерес аҵаны имҩаԥысит, ицәырҵуаз азҵаарақәа зегьы рҭакқәа ҟаҵан. Аконференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны еиуеиԥшым азҵаарақәа шьҭыхын. 19-тәи ашәышықәса иаҵанакуа ҳажәлар, аԥсуа-адыга жәлар ирхыргаз арыцҳарақәа ртәы, иара убасгьы уи иалҵшәахаз иахьатәи аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Ажәахәқәа иуҳәар ауеит, аки-аки хеибарҭәаауан ҳәа. Сгәы иаанагоит, аконференциа алахәылацәа рхы бзианы иаадырԥшит ҳәа. Иааԥшит ас еиԥш зеиԥшу аконференциа еиҳараӡакгьы изызҳауа аҿар рыҩныҵҟа ишымҩаԥгалатәу. Ҽааны, Анцәа иҳәозар, еиҳа инарҭбааны имҩаԥаҳгап ҳәа сгәы иаанагоит. Ас еиԥш иҟоу аҭҵаарадырратә конференциақәа рымҩаԥгара Кавказ иқәынхои адунеи иԥсаҟьаны иалаԥсоу ҳажәларқәеи реизааигәатәра иацхраауеит. Аҭҵаарадырратә конференциа «Аԥеиԥш 2019» аринахыс аҳәаақәа арҭбаауеит, имҩаԥгалахоит есышықәса, иадыԥхьалахоит зыҩаӡара ҳараку аҵарауаа. Наала Қаҩԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.